Onorab Flory Larue, ou Mosyon i devan nou, laparol i pour ou. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou Manm, bonzour tou dimoun dan lakour. Mr Speaker, mon Mosyon i lir koumsa: Lasanble Nasyonal i fer en lapel serye avek Parti Lepep pour retourn tou propriyete Leta ki zot in pran, aste bon marse oubyen gannyen atraver zot pozisyon privilezye ki zot ti annan sa letan, afen ki sa bann later a kapab ganny repartisyonnen dan lentere sa bann kominote. Mr Speaker, dan ladres SONA le 6 Mars 2018, Prezidan Faure ti dir, e mon quote: "Gouvernman i reste angaze pour lit kont koripsyon. Komisyon Anti-Koripsyon i sa lotorite endepandan ki'n ganny mandate par Lalwa pour fer lanket e detekte koripsyon. Nou pou revwar Lalwa Anti-Koripsyon e donn plis resours sa lotorite. Sa pou asire ki i fonksyonn dan en fason pli efektiv e efikas dan lanket, deteksyon e anpes koripsyon. Prozedlwa pou ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pour son laprouvasyon avan Septanm sa lannen." Ferm kotasyon. Sa pa ankor arive, Mr Speaker. Avek sa retar, eski Msye Danny Faure pe anpes deteksyon koripsyon? Dan mon larepons 6 zour apre SONA, le 12 Mars 2018, mon ti dir ki mon ti'n soumet en ka avek Komisyon Anti-Koripsyon zour ki SONA ti'n ganny prezante, le 6 Mars 2018 menm. Mon ti anons ek pep Seselwa ki SPUP, SPPF, Parti Lepep ti anba lenvestigasyon pour koripsyon. Sa ti pour zot apropriyasyon 40 bout later pandan zot manda. La nou Oktob 2018 e Bidze pou ganny anmennen le 30 Oktob, e mon pa krwar ki sa prozedlwa pou'n ganny prezante dan nou Lasanble. Ankor en promes ki Msye Faure pa'n delivre. Nou Komisyon Anti-Koripsyon i ankor dan menm leta. E la mon vwar mon pe anmenn tou bann fe bann later Parti Lepep devan pep Seselwa, akoz, pardon, Msye Faure lo labar, sa komisyon pou napa okenn ledan. Eski sa i enn bann vre bi Msye Faure? Eski pep Seselwa pou santi li konfidan pour anmenn levidans dan leta ki Komisyon Anti-Koripsyon i ete ozordi? Konman en parti politik, Parti Lepep i vreman fyer son pase, kot i dir in anmenn devlopman ek loportinite pour pep Seselwa, akoz napa en lot gouvernman ki ti pou kapab delivre sa. Zis zot ek zot vizyon. Anmezir ki zot in kontinyen dir sa, Seselwa, zot in anrisi zot lekor avek propriyete Leta. Annou rapel ki sel parti ki'n o pouvwar depi le 5 Zen 1977, atraver en koudeta, se SPUP, li menm li SPPF, e prezan li menm li Parti Lepep. Parey mon ti dir dan mon dernyen Mosyon, ozordi, lannmen lanniverser 2 an ki Msye Faure in pran baton Msye Michel, nou konnen ki en fe reel ki Egzekitif pa enterese avek bann sizesyon ki Lezislatif i anmennen sorti kot piblik Seselwa atraver en Mosyon. Mon repran sa loportinite pour sey fer en lapel ki petet zot a pran bann Mosyon oserye, me si zot pa fer li, mon a kapab pran kouraz ki travay ki mon'n fer in edik pep Seselwa. Mon'n deza dir ki Parti Lepep i annan 40 bout later, me finalman mon'n vwar ki zot ti annan en total 59 morso later. Sa pour en parti politik ki son moto se ki tou dimoun i sipoze annan menm loportinite. Gouvernman Parti Lepep, par kont, i aplik en polisi ki dir ki en sitwayen Seselwa i kapab ganny akse avek zis en morso later Leta dan son lavi. E si i deza annan later prive, i pa pou zanmen ganny akse avek later Leta. Me sa pa ti aplik pour bann ki ti dan gouvernans sa parti, ek zot fanmir, ek zot dalon, e dimoun ki zot ti rann faver, e sirtou i pa ti aplik pour parti li menm. Tou later ki Parti Lepep in gannyen in ganny aste direkteman avek gouvernman, eksepte pour trwa morso ki mon'n vwar. Enn sa trwa morso i kot Biro Brans St Louis e lezot i Baie Lazare avek en zistwar byen enteresan. Mr Speaker, mon pou al direk lo sa lalis ki Parti Lepep i annan, ki dan diferan distrik, pour ki tou sitwayen i konnen kote zot ete. Mon asire ki bann MNA respektif pou donn plis leksplikasyon lo sa ki ti kapab ganny fer dan sa bann lokasyon. I annan bann morso kot mon annan bann pri e lezot ki mon napa. Mont Buxton, Mr Speaker, i annan en morso ki mezir 4,447 met kare, ki annan en lakaz ki vreman gro lo la. English River, i annan de morso ki ansanm i mezir 1,353 met kare, pour en total 270,000 roupi, sinyen par Msye Danny Faure, kot roundabout i ete zis obor klinik. Glacis, i annan en morso ki mezir 1,516 met kare, ki ti ganny aste pour 130,000 roupi, sinyen par Msye Danny Faure, zis deryer ladministrasyon distrik. Cascade, en morso ki mezir 1,429 met kare pour 42,000 roupi, osi sinyen par Msye Danny Faure, zis deryer ladministrasyon distrik. Takamaka, en morso ki mezir 1,561 met kare, ki ti ganny aste pour 45,000 roupi, sinyen osi par Msye Danny Faure, obor kot kort, ant kort ek car park legliz. Bel Air, en morso ki mezir 1,340 met kare, ki ti ganny aste pour 300,000 roupi, osi sinyen par Msye Danny Faure, kot lekol Montessori i ete. Au Cap, en morso ki mezir 1,526 met kare, ti ganny aste pour 150,000 roupi, sinyen par Msye Esme Jumeau, ki ganny trouve zis dan larantre Domenn Val de Près, obor ladministrasyon distrik. Port Glaud, en morso ki mezir 882 met kare, obor semen, zis avan pran semen ki mont Sans Souci, osi sinyen par Msye Danny Faure. Bel Ombre, en morso ki annan trwa pti bout ki'n ganny met ansanm pour mezir 364 met kare pour 18,250 roupi. Kot lekol International School, i annan trwa pti bout ki reste, sorti dan en pli gran bout ki ti mezir 1,464 met kare, ki ti ganny aste pour 150,000 roupi, osi sinyen par Msye Danny Faure. Zot in transfer, apre zot in koup an pti morso, apre zot in bliye ki zot ankor annan bann par dan sa lekol. Laplipar lezot morso later kot sa lekol i paret pe ganny lwe avek gouvernman par en lease ouswa en bay par International School. Anse Aux Pins, i annan en morso ki mezir 2,309 met kare deryer kot Savings Bank. Anse Boileau, i annan en morso ki mezir 1,111 met kare obor kort, obor ladministrasyon distrik. Beau Vallon, i annan en morso ki mezir 986 met kare, zis dan larantre lekol kot biro brans Parti Lepep i ete. Roche Caiman, zot ti annan trwa morso. I paret de nepli pour zot. Enn ti en semen antye ki plis ki 200 met kare. Mon vreman pa konpran ki mannyer Parti Lepep ti annan en semen pour li menm. Zot ti annan en lakaz dan en ranze kat. E prezan zot ankor annan en morso ki mezir 602 met kare. Sa i premye bout ki vizavi kort kot laplenn i ete, zis obor highway. Sa morso i ankor vid e pa ankor devlope. Al gete. Les Mamelles, en morso ki mezir 852 met kare. Mont Fleuri, en lot morso ki mezir 566 met kare kot sa batiman kot biro brans ti ete vizavi lekol lanmizik. Mr Speaker, Barbarons, Grand Anse, Mahé, zot annan en morso ki son nimero i B2565, ki mezir 12,184 met kare, ki apepre de laplenn foutbol. Zot ti aste trwa morso avek gouvernman, enn pour 1 roupi e sa lot de ansanm pour 240,000 roupi. Sa propriyete i obor lanmer e i baliz direkteman avek kot Msye Rene pe reste aktyelman Barbarons. E se Msye Rene li menm ki ti siny sa dokiman pour fer sa trwa later vin en sel morso. Sa dokiman ki i ti sinyen napa ni dat ki sa tranzaksyon ti ganny fer dapre bann formalite normal ki devret ganny respekte. Lo sa propriyete i annan en lakaz ki vreman gran ek lezot pti batiman avek en gran swimming pool prive. Sa morso later son propriyeter i ganny mete koman Seychelles People Progressive Front of Anse Polite. Kwa sa, Mr Speaker? En lot biro brans Parti Lepep? Eski bann siporter Parti Lepep i ganny akse ek sa bann fasilite Anse Polite? Pointe Larue, Mr Speaker. Zot annan en morso, not byen, S4296, ki mezir 1,921 met kare, ki zot ti aste avek gouvernman pour 150,000 roupi, sinyen par Msye Danny Faure. Sa later i trouve obor bann dezyenm group flat SACOS e i bord avek semen en kote e runway lot kote. Praslin zot annan trwa morso, enn Moulinie Estate, Cote d'Or, ki ti ganny aste pour 55 mil roupi, ki mezir 1232 met kare. Msye Danny Faure ki ti sinyen pour sa enn. Enn obor Pension Fund kot STC i ete, Grand Anse Praslin, ki mezir 952 met kare, ki ti ganny aste pour 115 mil roupi, osi sinyen par Msye Danny Faure. Apre kot Horizon Complex Baie Ste Anne, ki mezir 2646 met kare pour 135 mil roupi, ki annan Nouvobanq, SNYC e en lepok ti osi annan Minister Lanplwa laba pour plizyer lannen. Sa batiman antye i pour Parti Lepep. Sa osi in ganny sinyen par Msye Danny Faure. La Digue, zot annan bann morso vreman stratezik dan sant La Digue. Mon'n deza site, mon a sit ankor. Sa i kot biro por i ete, kot kiosk i ete, vizavi biro por kot sa vye lakaz tradisyonnel i ete, kot ti biro Parti Lepep, kot La Noche, sa bout later devan La Noche e kot amusement ek fun park, tousala bann morso later ki Parti Lepep in aste avek Leta. Mon ti sipliy ek Msye Faure pour rann sa bann later bann Digwa, pour redonn bann loportinite devlopman. Mon ti menm dir ki zot ti pe rod vann sa bann later e mon'n fek dekouver ki morso LD1103 in fini ganny vann par Parti Lepep le 5 Me 2018 avek en dimoun dan prive. Mon pa'n ganny akse ek sa file, me mon ekspekte ki avek led Rezistrar, dan mon konklizyon, kekfwa mon a kapab devwal pri final ki sa later in ganny vann par Parti Lepep, ki zot ti aste avek Leta. Msye Speaker, mon ti konmans tousala ler mon ti etonnen pour konnen ki gouvernman in pran larzan Linyon Eropeen pour konstri en bazar pour bann zabitan Sid Mahé dan Anse Royale. Me selman sa later ki sa bazar ti lo la ti pour Parti Lepep. Sa kalite fonksyonnman fer tranzaksyon pa ti kler ditou, akoz sa ti vedir ki zot in menm tronp en lorganizasyon enternasyonal ki'n fer en don pour lentere e devlopman pep Seselwa. Se apre sa lensidan ki mon ti antreprann bann lenvestigasyon pli serye pour regarde ki kantite later egzakteman Parti Lepep i annan. Sa lenvestigasyon Anse Royale ti fer mwan fer fas avek Prezidan dan en miting piblik Anse Royale le 27 Zanvye 2017, kot mon ti donn li dokiman e demann li kan ki Parti Lepep pou rann Seselwa sa later ki zot ti aste avek gouvernman pour zis 60 mil roupi, sinyen par Msye Danny Faure li menm. Zis apre Zanvye 2017, sa later ti ganny koupe an detrwa pti morso. Mon fyer pour dir par kont ki sa later in ganny rann an pti morso, zot in rann nou trwa, an Desanm 2017 pour 1 roupi. Sa, Msye Speaker, i sel later ki Parti Lepep in rann dan son 59. Mon espere ki zot a rann lezot later pour benefisye bann devlopman dan bann distrik pour lentere nou popilasyon an antye. Msye Speaker, apre nou annan nou bann later ki direkteman dan lizye tou Seselwa ki zot vwar toulezour. Nou tou nou'n pas devan ex-diskotek Flamboyant. Sa propriyete i later konble e i mezir 10,430 met kare. I vast e i ti a kapab annan plizyer batiman kle pour nou bann minister. Zis semenn pase nou'n tande ki Minister Kiltir pe al lwe SACOS Tower. Lezot minister osi i mank biro, tel ki Minister Tourizm e menm Minister Lasante. Sa later ki ti a kapab ganny servi pour konstri biro gouvernmantal i preske an labandon e preske totalman vid. I annan en dimoun ki servi en morso akote kot nou vwar en bato, bann latant ki ganny lwe ek lezot. Ki kantite keksoz ti kapab ganny fer pour devlopman nou lavil si gouvernman ti'n gard sa propriyete pour deservi pep Seselwa olye vann Parti Lepep pour zot lentere personnel? Me sa enn ki'n vreman en vol direk lepep Seselwa, se Maison du Peuple. Sa later V8013 i mezir 6044 met kare. En propriyete ki depi son konmansman in sipoze toultan pour tou Seselwa. Kot manm piblik in vin ansanm pour konstri sa batiman. I ti ganny konstri ek lasyer pep Seselwa. Piblik ti kontribye direkteman atraver donasyon ki ti ganny met ansanm par bann aktivite tel ki konpetisyon lapes. Sa bann aktivite ti sipoze elev en fon 3 milyon roupi, me sa ti ganny sirpase. Menm louvraz enzenyer ki sa lepok ti ganny estimen pour kout anviron 150 mil roupi ti ganny donnen gratwitman. Gouvernman Alzeryen ti donn nou 7 milyon roupi. Linyon Sovyetik sa letan ti donn 13,050 tonn siman. Nor Kore ti donn 2 mil tonn siman e Belzik ti donn 59 tonn feray. Pyer pour fondasyon ti ganny mete an Zen 1979 e an Avril 1981, plis ki 8.5 milyon roupi ti'n ganny depanse lo konstriksyon sa batiman. Son louvertir ti ganny fer par Msye Albert René ek Msye Chadli Bendjedid le 5 Avril 1981 e son plak ti dir, zour louvertir, "Don du peuple algérien au peuple seychellois." Mon repete, "Un don du peuple algérien au peuple seychellois." Sa batiman ki an 1982 ti'n kout 10 milyon roupi pour fer, kot plizyer Seselwa ti'n kontribye, ti ganny transfer lo Parti Lepep an 1996 pour zis 900 mil roupi, Msye Speaker. En batiman ek son later ki antye ti'n kout plis ki 10 milyon roupi pour konstri, ti ganny transfer lo en parti politik ki li ki dan Gouvernman, en batiman ki ti ganny donnen pour pep Seselwa, ti ganny vole par Parti Lepep an 1996 pour 900 mil roupi. En Gouvernman ki vol son pep. En batiman ki ti pour pep Seselwa. Sa i vreman fer lapenn. I kler ki sa batiman ki ti ganny sinyen par personn dot ki Msye Danny Faure li menm, ti en tronpri. Ozordi konman Prezidan ki'n vin o pouvwar atraver tiket Parti Lepep e i dir ki Sesel i pli gran ki nou, eski i pa krwar ki sa aksyon kot Parti Lepep in pran en batiman ki vo plis ki 10 milyon roupi, i en vol ki pa akseptab, espesyalman avek son lenplikasyon direk dan sa tranzaksyon? Letan i dir Sesel i pli gran ki nou, eski i mazinen ki propriyete Seselwa i bezwen retourn kot Seselwa? Msye Speaker, dan bann lannen pli resan, nou'n vwar Parti Lepep pran trwa nouvo morso later konman en lease. De sa propriyete i obor STC Builders Depot e tou le de ansanm in ganny lwe avek Parti Lepep pour 131 mil roupi par an, ki fer en rent 11 mil roupi par mwan depi Me 2014 pour 4,443 met kare later ki ankor vid. Enn sa bann later i V10104 ki mezir 2,441 met kare e sa trwazyenm morso later i ganny trouve kot STC Builders Depot i ete ozordi. Sa propriyete ti ganny lwe avek Island Construction le 23 Me 2003 lo en lease 30 an ki ti kout 73 mil roupi par an, oswa en rent 6 mil roupi par mwan. An Zanvye 2013, Msye Franky Petrousse ki ti reprezantan Island Construction ti pas sa menm lease lo Parti Lepep pour 1 roupi. Sa i fer ki Parti Lepep ti sipoze pey Gouvernman sa rent 6 mil roupi par mwan, oswa 73 mil roupi par an. STC Builders Depot ti ouver son laport ofisyelman le 26 Septanm 2014, dapre sit STC. Nou'n ganny dir isi dan sa Lasanble ki STC ti pe lwe sa propriyete avek Parti Lepep pour 800 mil roupi par mwan, oswa 9.6 milyon roupi par an pour en batiman. Sa i fer ki STC in lwe sa landrwa pour 4 an, ki fer en total rent 38 milyon 400 mil roupi ki STC, ki pour pep Seselwa, ki pour Gouvernman, in pey Parti Lepep. I reste 15 an lo sa lease. Alor, li i pey Gouvernman 73 mil roupi par an, e STC li i pey Parti Lepep 9.6 milyon roupi pour menm letan. Be akoz eski Gouvernman ti toler sa kalite pratik letan li i propriyeter direk STC? Eski Gouvernman ti pe pran son rol serye pour ki STC i kapab delivre lo son manda pour fer komodite ki STC i vann lo pli ba pri posib e abordab? Akoz ki Gouvernman pa'n plifere fer aksesib sa later ki pour STC li menm, pardon, ti fer aksesib sa later e donn STC li menm tou sa letan, me olye in plifere donn sa parti politik ki li i sorti ladan? Pa sanmenm sa en konfli lentere personnel direk? Letan sa in ganny ekspoze, nou Lasanble in demande ki STC e Gouvernman i regard sa pratik e imedyatman rod en solisyon pour protez lentere STC. Me resaman nou tande ki STC, ki son propriyeter i Gouvernman, i propoze pour al aste sa lease avek Parti Lepep pour 17 milyon roupi. Gouvernman ti dir Seselwa ki nou byen bezwen later pour fer devlopman. E zot ti kree en det pour pei par fer konblaz. Sa det later konble ganny peye par tou Seselwa. Sa bann dimoun dan biro later, prensipalman Cabinet of Ministers ek Minis Later, i deside pour lwe nou later avek zot lekor pour bann pri minim. Letan zot ganny dekouver, zot deside vin renegosye avek STC, ki pour Gouvernman e sipoze dan lentere Seselwa, e vin revann nou nou prop later pour 17 milyon roupi. Konklizyon i ki Parti Lepep in vin fer en profi lo ledo Seselwa, Mr Speaker. Me mon rapel tre byen, dan press conference ki Msye Faure ti fer, i ti dir nou ki li i annan en laliny rouz. E bann ki ganny donnen responsabilite fodre pa travers sa laliny rouz. I ti dir ki dan son Gouvernman fodre annan bonn gouvernans, latransparans e rann kont. I ti dir klerman ki bann ki le fer bokou larzan pa devret travay dan sekter piblik. E ki si aksyon i ganny pran avek zot, fodre pa ki zot dir zot pe ganny viktimize ouswa abize. Eski zot, zot pe respekte zot prop prensip lo distribisyon egal? Eski Parti Lepep i le esey vin ris lo pep Seselwa? Eski si aksyon i ganny pran avek zot, zot pou santi ki zot pe ganny viktimize? Letan nou demann sa bann kestyon, nou ganny dir ki nou pe kree divizyon. Mr Speaker, la mon a retourn lo sa bann later Baie Lazare ki mon ti'n mansyonnen avan. Parti Lepep in ganny en bout later prive pour 1 roupi an 1999 dan Baie Lazare, ki mezir plis ki 31 mil met kare later. En zoli kado pour 1 roupi. Napa problenm, in ganny son kado. Zot separ sa later an de morso. E 1 an pli tar, zot vann enn sa morso. Avek lekel ou krwar zot vann sa later, Mr Speaker? Zot vann sa later avek Gouvernman Sesel, pep Seselwa, pour 5 milyon roupi. 5 milyon roupi! E Msye Christian Lionnet i aste sa later lo nou par. I donn nou en bon deal. Eski lentere Seselwa ti ganny proteze? En later 1 roupi, Parti Lepep i vann Seselwa pour 5 milyon. Sa later i kot kort e ladministrasyon distrik Baie Lazare i ete, e zot ti pran en lot morso e zot ti separ sa an de, me sa de bout i ankor pour zot, Mr Speaker. Lekel ki le vin ris lo ledo Leta, Msye Faure? Yer swar, Msye Faure in koz lo bann prensip ki pou asir en bon devlopman, tel konman loportinite egal, lazistis sosyal e redistribisyon ekitab larises pei. Me kote sa bann bon parol ti ete dan tranzaksyon later? I annan en later ki mezir 1,684 met kare, ki zis an montan semen La Misère apre roundabout, kot sa batiman ki ti biro brans Parti Lepep, ti ganny vann par Gouvernman, reprezante par Msye Joseph Nourrice, pour 140 mil roupi. E sa dokiman ti ganny sinyen par Msye Faure pour Parti Lepep. An Out 2015, Parti Lepep i deside pran sa menm later, ki an montan La Louise, La Misère, Parti Lepep i deside pour revann sa later. In aste sa later ek Gouvernman li, Mr Speaker. Eski ou konnen ek ki i le revann sa later? Byensir, i revann sa later avek Gouvernman, avek pep Seselwa, reprezante par Msye Joseph François, pour 8 milyon 293 mil roupi. En bout later ki mezir 1,684 met kare, later ki ti ganny aste avek Gouvernman Sesel pour en kou 140 mil roupi par Parti Lepep, i ganny revann an 2015 par Parti Lepep avek Gouvernman Sesel, reprezante par Msye Joseph François, pour 8 milyon 293 mil roupi, Msye Speaker. Dan sa press conference ki Msye Faure ti mansyonnen son laliny rouz, i ti dir osi ki personn napa drwa benefisye ek larzan ki pa pour li. Ki nou devret annan disiplin dan tou sekter pour pei kapab fonksyonn byen. I'n dir ki si en dimoun in ganny demande pour kit son travay, i annan trwa dimoun ankor pe espere pour fer en pli bon travay. Eski sa pa rezonn byen avek sa ki pe ganny demande ozordi, letan nou get tou sa kantite ka lavant later, kot Msye Faure in abiz konfidans Seselwa? Eski i ti annan disiplin ek prensip letan i ti pe aste sa ta later lo non son parti avek Leta? I ti dir ki bann ki'n ganny mete konman bann defander nou lentere, parey bann dan Biro Later, tel ki Minis, i sipoze protez nou byen e fer sir letan i annan en tranzaksyon, se Leta ki benefisye. Dan sa lavant later, ziska stamp duty pa ti ganny peye lo sa 8 milyon 293 mil roupi. Ti free. Sa transfer ti ganny fer pour nanryen, Msye Speaker. Kof Leta pa ti benefisye. E alafen, se Seselwa ki perdi. Kof Leta ki kontinyen reste vid e pos Parti Lepep i kontinyen ganny ranpli. Letan nou get dat sa lavant an Out 2015, eski sa pa larzan ki ti pe al pour kontribye anver larzan kanpanny eleksyon pour Parti Lepep pour eleksyon prezidansyel an Desanm 2015? Eski Komisyon Elektoral pa devret fer en odit bann sours larzan Parti Lepep ki al dan kanpanny? Eski nou bann eleksyon ti free and fair letan en parti politik pe ganny sours larzan direkteman avek later Leta? Dan ka STC, sa larzan rent ti al direk dan kof Parti Lepep pour kontribye dan eleksyon. E dan ka sa later La Louise, i kler ki sa 8 milyon roupi ti kontribye direk dan kanpanny eleksyon ki Msye Faure ti li menm debout konman Vis Prezidan obor Msye Michel, ki'n apre donn li son manda pas baton. Msye Speaker, mon al an detay sa bann diferan later Parti Lepep ki'n ganny aste avek Repiblik Sesel atraver sa group ki sipoze protez propriyete Leta, Gouvernman. Sa menm Gouvernman ki ansarz devlopman gouvernman lokal, kot tou sa bann later ki prensipalman trouve dan bann sant ti a kapab ganny servi pour devlop distrik. I kler ki Parti Lepep in abiz son pouvwar. I kler ki larzan lepep sorti dan Consolidated Fund in ganny abize letan nou'n reaste sa bann later, e la nou pou al reaste lease STC. I kler ki nou'n ganny vole par Parti Lepep. I kler ki nou'n perdi bann loportinite ki nou pa kapab mezir son kou akoz Parti Lepep ki'n pran sa later pour li. Seselwa ki'n perdi dan bann devlopman potansyel ki ti'n kapab arive si sa bann later ti ankor pour Leta. E napa landrwa pli kler ki lo La Digue, kot ozordi Digwa pa konnen mannyer pour devlop zot sant lavil, ler Parti Lepep in monopoliz sa bann later e form en kartel dan sant La Digue. E la zot pe anrisi zot lekor par konmans vann sa bann propriyete olye rann e promot devlopman nou zil. I kler ki Msye Danny Faure in donn lanmen pran sa bann loportinite avek Seselwa. Msye Speaker, mon demann tou manm pour siport sa Mosyon, ki an retournan sa bann later ki Seselwa a reganny plis later pour devlopman dan zot distrik respektif e kapab ganny plis loportinite direkteman dan zot distrik pour partisip dan devlopman pei. Mersi Msye Speaker.